कन्नै एह् दस्सने लेई कि मिगी पद्म श्री मिली ऐ, ओह्दा बी तुसेंगी बड़ा-बड़ा शुक्रिया। सत्त जन्म उसदा गै इंतजार कीता होऐ। इंतजार करा दे कुसै दा, हैं? लेकिन जेह्ड़ी उंʼदी रचना, उंʼदे च प्यार, इश्क, मुहब्बत दी गल्ल लभदी ऐ, जेह्दे कन्नै असेंगी पता चलदा ऐ कि नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हां सुरैया बानो ते तुस दिक्खा करदे ओ न्यूज़ रूम 24 आवाज़। अज्ज अस आए दे आं अभिनव थिएटर च। जम्मू-कश्मीर कला संस्कृति ते भाशा अकैडमी जम्मू द्वारा गणतंत्र दिवस दे मौके पर राष्ट्रीय डोगरी कवि सम्मेलन जेह्ड़ा ओह् कराया जा करदा ऐ। अज्ज इद्धर साढ़े प्रोफेसर्स लोग होने, रिटायर्ड प्रोफेसर्स होने, जिʼनें अपनी सारी जिंदगी अपनी नौकरी गी दित्ती ऐ। अज्ज किश समां उʼनें अपने आस्तै कड्ढना ऐ ते असें सारें गी अपनी डोगरी भाशा च कविता जेह्ड़ियां न ओह् सनानियां। चलो दिखचै। इस वास्तै डोगरा होने लेई फकर करै। इक बारी जोरदार ताली बजाओ, कोई डोगरी कवि गोश्ठी ऐ। किन्ना सनाकड़ा लगदा हा स्याले दी नर्म धुप्पै च ओह्दे हेठ बौह्ना। परदेसिया, ओ चन्ना मेरिया, तेरे बिन नेरियां न रातां मेरियां, परदेसिया, ओ चन्ना मेरिया, तेरे बाजा नेरियां न रातां मेरियां, परदेसिया। साबन, शैम्पू, सैवलन मलियै चंगी मंझ नुहाली। कक्ख निं बनेआ उसदा मोई, रेही काली दी काली। पाए फटक थार छकाई दे, मैं इत्थै नेईं रौह्ना। ओ मंगल बधाइयां, गरगेलना, ओ पंड ते खुसरे, ओ सारे नच्चन। ऐसा ढंग घड़ा ओ रब्बा, मेरा बी करा ब्याह् ओ रब्बा। रात मोइये, हुन आना ही लेई ऐ बरात मोइये, रात मोइये, बात मोइये, ते चेतें च बीती जंदी रात मोइये। मैम, नमस्ते। नमस्ते। हां जी, मैम, मैं जानना चाह्गी कि तुस दिखगे कि फीमेल पार्टिसिपेशन बड़ी घट्ट ऐ, ते एह्दे पिच्छे केह् कारण न? इंʼदे पिच्छे कारण बेसिक इʼयो ऐ कि फीमेल गी दफ्तर तो ऐ जाइयै ते घर दी रुट्टी पकानी पौंदी ऐ, क्योंकि साढ़ी सोसाइटी च मर्द ते पकांदे निं, उʼनेंगी ते मावां रसोई च जान निं दिंदियां, ते बचारियें ने फिर पैह्लें नौकरी करनी ऐ, फिर घर जाना ऐ, ते ओह् चली जंदियां न ते मर्द बैठे दे न। जद कि मेरी अपील एह् ऐ कि सारें गी आना चाहिदा, टाइम कड्ढना चाहिदा, मिली-जुलियै घर दे कम्म बी कड्ढो। लेकिन ऐ कि ऐसे मुशायरे, कवि सम्मेलनां बिच जो ऐ, ओह् लेडीज गी बी पार्टिसिपेट करना चाहिदा, आना चाहिदा, कवितावां पढ़नियां बी चाहिदियां। ते साढ़े कन्नै प्रोफेसर ललित मगोत्रा जी न, जेह्ड़े कि रिटायर्ड प्रोफेसर बी हैन, ते इʼनेंगी हाल-फिलहाल च पद्म श्री मिले दा, ते हून असें इʼनेंगी पद्म श्री करियै गलाना ऐ। ते सर कोला जानगे अस कि जेह्ड़ा एह् कवि सम्मेलन होएआ ऐ, ते सर दा एक्सपीरियंस कनेहा रेहा? सर, नमस्ते। नमस्ते, नमस्ते बेटे, शुक्रिया सारें कोला पैह्ले। कन्नै एह् दस्सने लेई कि मिगी पद्म श्री मिली ऐ, ओह्दा बी तुसेंगी बड़ा-बड़ा शुक्रिया। बड़ी खुशी होई अज्ज दे इस कवि सम्मेलन च हिस्सा लेइयै। दरअसल ऐसा होंदा कि कवि सम्मेलन कोई होंदा ना, ओह् इक सिरे कोला लेइयै दूए सिरे तक होंदा। जी। ते तुसें दिक्खेआ एह्दे च हर स्तर दी कविता आई ऐ। बिल्कुल। हर किस्म दी कविता आई ऐ, गीत आए न, गजलां आइयां न, स्वच्छंद कविता बी आई ऐ, जिʼयां मेरी, हां जी, खुʼल्ली कविता। जी। विचार कविता बी आई ऐ, इमोशनल कविता बी आई ऐ। इक ते कवि एह् आखियै चली ऐ कि दमाग दे कन्नै लिखी दी कविता, कविता गै निं होंदी। खैर, उंʼदा अपना विचार ऐ। ते लेकिन हर किस्म दी कविता तुसें दिक्खेआ होना ऐ, अज्ज डोगरी दे एह्दे च ऐ, लेकिन एह् नमूना ऐ। डोगरी च ते सैकड़ां कवि न। अज्ज ते सिर्फ साढ़े कोल 20 कवि हे। और अच्छी गल्ल एह् ऐ कि इʼनें जम्मू दे कन्नै-कन्नै हून दिल्ली दे कवियें गी, पंजाब दे कवियें गी, उʼनें बी अपने कन्नै जोड़ेआ ऐ ते अस उम्मीद करने आं आने आह्ले वक्त च होर बी आङन। ते कन्नै मेरी अपनी ख्वाहिश ऐ कि युवा लोक आन। जी जी। जिʼयां कि हून साढ़ी जेकेएएस मैम ने बी असें आखेआ कि जेह्ड़ी फीमेल दी पार्टिसिपेशन ऐ ओह् घट्ट, इस करियै जे उʼनेंगी घर दा कम्म ज्यादा होंदा ऐ ते मर्दें गी बस खुʼल्ली छूट होंदी इस चीज। ते मैम कोला जानने दी कोशिश करगे जे ओह् अपने घर कन्नै-कन्नै एह् पोइट्री सारा किश किʼयां मैनेज करदियां न। ते मैम, प्लीज। थैंक यू सो मच न्यूज़ रूम दा। ते मतलब इʼयां कोई, मी निं लगदा कि कोई मुश्कल होंदा ऐ। घर दे कन्नै-कन्नै बी तुस, अगर तुंʼदा कोई पैशन हो अपनी जड़ें कन्नै, अपनी भाशा लेई थोह्ड़ा-बहुता बी रक्खो, ते तुस कुतै बी रेहियै करी सकदे ओ। ते ओह् भाएं तुंʼदा घर दा कम्म होए, भाएं ओह्दे कन्नै बी बड़े हारे सैक्टर न जित्थै मर्जी तुस इन्वाल्व हो। पर मी लगदा कि अगर तुस दिलै दा कुछ कम्म गी करना चाहो ते तुस मैनेज करी सकदे ओ। ते में बी करा नी आं थोह्ड़ा-बहुता प्रयास। ते मैम, तुस साढ़े ऑडियंस गी किश सनागे जेह्ड़ा किश तुसें आपूं लिखे दा ऐ डोगरी च? हां जी, मैं चार-पंज लाइनां सुनानी आं। जी। देसें बिच देस सोभता, देस मेरा डोगरा। शेर बकरी जित्थे पानी पींदे कट्ठे, एह् देस मेरा सोभता। मखीर मिट्ठी बोली मेरे देसे दी, मखीर मिट्ठे माह्नू मेरे देसे दे। देसे बिचा देस सोभता, देस मेरा डोगरा। नुहार मेरी सनाकड़ी ते पोशाक मेरी सनाकड़ी। देसे बिच्चे देश सोभता, देश मेरा डोगरा। हां, ते तुस केह् करदियां? मैं एमए मास्टर्स डोगरी च करा करनी आं। अच्छा, डोगरी च करा करदियां? हां जी, हां जी। ठीक ऐ। ते तुसें अंदर सुनियां होनियां कविता जेह्ड़ियां हियां, हास्य व्यंग आह्ली बी हियां ते इश्क मोहब्बत आह्ली बी हियां ते होर बी बड़ी सारियां सिक्ख-मत दिंदियां हियां। ते तुसें किन्ना एंजॉय कीता ते तुसें केह् किश सिक्खने थ्होआ अज्ज? दिक्खो, असें इत्थै एंजॉय ते काफी कीता ऐ, मजा काफी आया, लेकिन अस अलग-अलग राइटर सिक्खे न जिंʼदी अपनी अलग-अलग रचनां न। लेकिन इंʼदे च इक चीज एही ऐसी ही कि जेह्दे च असेंगी पता चलेआ कि जेह्ड़ी उंʼदी एज ऐ, बेशक उंʼदी एज चाहे बड़ी ज्यादा ऐ, लेकिन जेह्ड़ी उंʼदी रचना, उंʼदे च प्यार, इश्क, मोहब्बत दी गल्ल लभदी ऐ, जेह्दे कन्नै असेंगी पता चलदा ऐ कि बेशक उंʼदी जिन्नी मर्जी होए, लेकिन जेह्ड़ा इंसान ऐ, ओह्दे अंदर प्यार हमेशा रौंह्दा ऐ। बिल्कुल, कि age is just a number, दिल कदें बी बुड्ढा नेईं होंदा ऐ। कि ऐसा बी कुसै प्यार कीता होए, आहा। जिसदा कदें निं इजहार कीता होए। आहा। कि ऐसा बी कुसै प्यार कीता होए, जिसदा कदें निं इजहार कीता होए। ओठें उप्पर जिकर कदें निं आया होए, दिल च हर धड़कन च नां उसदा गै समाया होए। वाह, वाह। पल-पल, हर पल, सब चेता होए, इक पासे गै कुसै प्यार कीता होए। क्या बात है, क्या बात है। अच्छा, अगली लाइन है कि कदें ते मिलग जिंदगी च एह् नेहा कुसै ऐतबार कीता होए। क्या बात है। कि कदें ते मिलग जिंदगी च ऐसा ने कुसै ऐतबार कीता होए, इक जन्म गै नेईं, सत्त जन्म उसदा गै इंतजार कीता होए। इंतजार करा दे कुसै दा, हैं? ते दिक्खेआ तुसें कि साढ़े जेह्ड़े कवि हे, ओह् किन्ने जोशीले हे। बेशक उंʼदी उम्र साढ़े कोला ज्यादा बद्ध ऐ, लेकिन उंʼदा जेह्ड़ा जोश ऐ, उंʼदा जेह्ड़ा दिल ऐ, ओह् अज्ज बी जवान ऐ। ते अस दिक्खी सकने आं जे किन्ने ज्यादा कवि हे, ओह् दिल्ली दा बी आए दे हे, किश पंजाब दा बी आए दे हे, ते अपनी मातृभाशा गी प्रमोट करा करदे न। ते मेरी अपनी जनता अग्गें ते अपनी यूथ अग्गें बी एह् गुजारिश ऐ जे अपनी संस्कृति गी अग्गें बधाओ ते डोगरी च गल्ल करो। जम्मू च रौंह्दे ओ तुस ते डोगरी बोलने च काह्दी शर्म? मातृभाशा गी बधाओ। धन्नवाद।